Hermano Faustino, kamisaki, ukaruchakta. Buenas tardes. Waliki, kullaka, aski tardepana, hermana. Jallallakipana. Kuna tiempotas uñkatastan, hermano. Bueno, richakta, yasktan. Walik purt'anta, hermano. Waliki, hermanita. Ajá, kamsaskis kamachinaka, kuna kamachinaka sart'awayañan, hermano. A ver, parlt'asiwañani, chiqapiniwa kamachinaka, kunaymana mistuway. Ajá. Niya aka, a ver, mä Decreto Supremo 4719-xa. Bueno, luchasiwaya, jaypacha juma yatta, hermana. Ukhama. Lograsiwa casi suxta marjilawa, luchas peleasiwaytan a título de consolidación. Ukhama. Entonces, aka tata Evo Moralesaxa pantjawayichistupi. Tierra del Estado, Estadon uraqipakas como que dotación adjudicación churawayichistu, uk ch'axwantawaytan, luchawaytanwa, lograwaytan consolidación. Chay kunaspas avanzaway, buen avance consolidacionakampi. Chay pasawayawa, yaqha decretoraka, ley apsxarakixa. Este, 5143. Gobierno que viceministro de Justicia tuqitxa jiwasar administrchispat, ukanakay kun certificadonak churxchistaspa, kawkarus purin muntan, khitïtansa. Derechonakasax respetatañapaw, de acuerdo con su artículo 2 de Constitución Política del Estado. Janiw ukanakxamar sarapkiti. Chay kunaspas, hermana. Chay yaqharakiw mistarakixa, ukax leyixiw. Mistuwayixa el 157 ley. Maymarata 18 de agosto qallantanipxatanaxa, chay Cámara de Diputadoru mantxiw, ukanx ni aprobt'apxiw. Kunjamar conversión de tierra. Kun sanchmun, pago de impuesto que sobre eso. Kunanaka, bueno, bueno, q'usim jañ munapinchistu. Conversionipax ya puchapxa, ya churapxama, ya semillana, abortanak. Amala ya puchin. Mä mar, pä mar, kimsa marax sumpi ch'uqix utjanipi. Q'ala ukatxa. Mä aymaranstan, machhuraptawayani uraqix madre tierrax, jani asxanit, imanux mandarakiñani, pago de impuesto ukar jutarakini, kawkirus irpañ munchistu. Ukanak, provincianak jilanak, amuyt'asipxañan, pinst'asiñan. Totalmente mal, mal y mal, mal rurawachistux. Tata Evo Moralesax, dotación, adjudicación, yaqhip tatanakaxa ukan saneamiento, walikiskiwa. Tatas, mamas, juma jan waliktat, uñart'am, Consejo Política del Estado liyt'ama. Entonces, ukanakankis derechonakasax, uksasir pronunciar jut, hermana. Entonces, ukanakax janiw akch'as jiwasatak walikiti. Walikiski dotación, kunaraki jiwasancha. No, akat mä qhipuruxa, mä traición wawanakasa, allchhinakasaru, purinakax. Janipi jiwasax laq'axañani, mä qhipuraka mä 10, 20 maratxa mistuni, kuna sutimpiraki mistunchin, jani saneamiento de tierraxanitix, kunampiraki mistunchin, ukana allchhinakasaru jiwasax traición ruwaya, ukaru uñtasktan. Amuyasipxam, jilata, amuyasipxam, kullaka. Kunas jiwak chuchisiptaxa, walikiskiw, kunas waliki, janiw akch'as walkiti, kamachitanak sum uñart'apxa. Uksawañ munta, hermana, chak. Hermano Ernesto Churqui, jupar ar churarakiñan. Kamisaki, hermano, buenas tardes. Walik purt'antaxa. Bueno, waliki, askiwa, hermana. Jallalla jumataki, hermano. Jumaru wal jallallt'sma, akan katuqt'apxista uksa ukhamat. Nayax jalaniwaytwa Colquencha, provincia Aroma, ukata. Ajá. Chiqawa anchicha aka tata Faustino Sea, jupaxa kunti arst'ixa aski jan waliwa. Chiqapiniwa aka ley 4719, mä consolidación decreto apsuwayiwa, ¿no? Y kunjamatixa ukana ley insa jall uksa tuqitxa 1715 ukax janikpi yapäkitix. Y ukhamaraki, anchi hermano saskanwa ley 5345, ukax sanirakik walkit, consolidación, tot, jiwasas kawkitrak purintan originario, aka Bolivian nacitastanxa jiwasax. Ansas uka jaqinaka, croatanaka, menonitanaka, ukanakaruxa churapxix ukch'a uraqinaka. Jiwasaxa, por ejemplo, parte quta tuqin uksankirinakaxa, surcofundiokïxiwa. Ukhama. Ukhamawa, jiwasax jan walt'atanti, entonces nanakaxa saptwa, kunamatixa Consejo de Justicia, hermano Faustino Sea, indígena originario campesino p'iqist'askaxa departamento La Paz, chiqawa a nivel nacional ukatakiwa, hermanos. Entonces, ukatwa nanakaxa wali colert'apta, llakisitapta, kunjamatixa último ley apsuway 157, akaxa el 18 de agosto de este 23-24. Ukax janiw walkiti, entonces, jall ukanak amuyasxañän siwa aka hermano Faustino, jupaxa akch'amarawa luchawayi y chiqasa consejisiwayiwa. Ukanak amuyt'asxañäni, jiwasax janiwa anchhichha como boliviano uraqis jiwasankiti, ukham jiwasarux sistu, janiwa testimonio título churañ munkistuti. Entonces, ukampixa wali askisnapï, akham aka leynak, ñanqha leynak apsupxixa janipï walkitix. Chiqapiniwa yaqha expresidentenakas mä consolidaciones apsuwapxi, tachuru mantawayxa ukanak jani walkiti. Entonces, naxistwa a la cabeza de nuestro tata Faustino Sea, nayraqataru sarantatakispan maychhaskakiñäni, aka 20 provincias, ¿no? De departamento La Paz, amuyt'asipxañäni, anchhichhasa jilasaskiwa, amuyt'asxañäni, kamachxañänis, jall ukham sasinanwa, este 2024nwa, aka consolidación consecuencia, jall ukham mayayt'asitapï ampliadonakas luratarakïn, hermana, ukham sasinwa arst'awayta. Walik, a ver, hermano Faustino, qhanañcht'akipiniñän, walja leyenakaw jayt'atutxaway, ukatxa, jichha maranwa aka ley 157 ukax jaysasiway, hermano. Kunatsa aksa tuqit jumax jan iyawkta, kamsnas jichhax aka kamachi tuq, porque ukatakiw autoridades parlamentarias utji, parlamentarios jupanakaxa, yatiyapxañanakapa markachiriru. Nosotros estamos aprobando tal ley. ¿En qué consiste? ¿Qué artículos tiene? Kamsisa, markachirir kunans yanapt'ani, markachirir kunans jan walt'karaksa. Aka tuqinxa amukis jaysasxaspax ukhamaxi, qhanañcht'añän kamsañsa muni aka ley 157 uka kamachixa. Ya, waliki kullaka, chiqpachasa kawkhankisa diputados uninominales en Parlamento. Provincianakatxa elegt'asiwaytan jiwasat arst'iritaki, jiwasar arxat'iritaki, kunanakas jan walikix, uk jiwasar informt'irixi, no, kunatakis qullq cobrt'asiri. Ukatakiki, no, janiw uk aceptsnat. Entonces, jiwananakataki, janiw mä uñdawix utjix, sunsaqañpin uraq munchistux. Uka conversión, convertir, ukax amuyt'asiñän. Entonces, kunas impuestonak churchistani, urkañpin munchista, la verdad, ukax. Entonces, aka leyixa, anoche, porque mä ley ninkas aka jilatamtaytu, 1715 de Sánchez de Lozada. Ukan p'iqañcht'awat tata Evo Morales, ukarukiwa 35 años reconducción comunitaria ch'amañcht'awayi. Ukaru churax prepart'atawa parlamentonkiwa. Ojalá y parlamentoxa uka, a ver, diputados uninominalanakaxa, ukxa phuqt'ayapxaspa. Machaq ley apst'aña a favor de los campesinos. Uka presentata ukax parlamentonkipasinas, tantachasip parlamenton. Ukanaka tukusiñapa, hermano. Entonces, ukanaka janiw permitiksnat. Ukatakip jilata, autoridades, hermanas, sindicales, mama t'allas, bartolinas. Ya, pues, defender derecho, hermano. Arxatañäni derechonakasa. Jiwasatax jan sayt'askañäni, hermano. O politiconakan llunk'a qhipax munuyskañänixa, janiw sirvikiti. Jiwasapachaw jilanakasar traiciontan uka palabran comunica. Jiwasax, kawkhankisa, ese sagrada independencia sindical nayraq arqasiña. Prohibido no va, ministerio punkunakan sayaña, prohibido en Plaza Murillo, prohibido chasti, hermanos. Ukaru purtan, hermano, aka leynaka janipini akch'asman, kiti akaxa, leyxa akaxa, ley 157, mal kamachito, parlamento chaxa, ña pasani senador, pero janiti japkat. Aunque nos cueste la vida, no vamos a dejar. No le vamos a dejar, hermano. Se respeten nuestros derechos. De acuerdo al artículo 2 de la Constitución Política, artículo 30, artículo 394 de la Constitución Política del Estado. Respetasiñapaw. Entonces, respete a Juan, aunque la vida nos cueste, hermanito. Ukaru puri, paltera, karu, en este momento, jilanaka, kullakanak. Jumanakas acepta, walikiski ukaxa, dotacionat jichhan, jiwasancha. Mentira. Mä qhipüru traidora tukupxäta jumanakax. Wawanakamar, allchhinakamaru traidora, traicionawapxäta uka palabranakampixa. Janipi jiwasax kunas paschistanitix, akat mä qhipüru, mä 20, 25 maruna, janiw saneamiento tiene, kunas jutxa apxatt'asipxarakchin. Ukhampi jiwasaru q'alsun, wawanakasarux, allchhinakasarusa, q'usimjawich. Janiw maqtuñuktat, istikirika, dotacionakirikïtat sa, estadon lurq'ipaskiw, ukanakaru puriñäni. Ukatpi, bueno, jilatanak, kullakanak, 20 provincial nanak, akax por lo menos nivel nacional usar. Nivel nacional aka kamichitanaka. Entonces uksawañ munta, hermana Carla, disculpe, tata. Waliki, hermano Faustino, purt'aniwayta, a ver, akharunakan jawillt'apxam juk'ampi, aka ley 157 uka kamachix kunjamsa aynacht'ayistani, aka INRA tuqinjamaxa, taqi ukanakat aruskipt'añatak, hermano. Muchas gracias, hermano Faustino. Akax convertisin insa jama, akat maqawxax convertisini patrón. Pongueaje, ukarupuru ukaw unch'arix. Janiw dejsnat. Mayan purt'ani juk'ampana qhanañcht'awañän, hermana Carla. Muchas gracias, hermano Faustino.